Bonjour à tous, on est ici même à Bassin Labou cet après-midi et mon téléphone sonne à chaque fois que je prends la parole sur cet écran-là. Ben, c'est Bernard, ça. Bon, Bernard, arèt apèl amoin, ou oi pa ke mi lé an plin émisyon. Bernard, Bernard ki fé la kuizine shé nou. Bernard, le spécialiste des jus. Hein ? Oui, merci, Bernard. Oui, d'accord. DJ Doro avec nous. Koman i lé, DJ Doro ? Lé la, dousman, dousman mèm, Jean-Claude. DJ Doro, hein. Bon, ba, nou, ba, dan la télé, i apèl aou DJ Doro. Oui. Mé normalman, i apèl aou Yanis, moin, zénéralman. Oui, hein. Oui. Si ou lé vni oir anou la, sé parske nou sa fé in événman. Hein, oui. In événman ki va se fèr dan 3 moi a pé pré, hein, la, hein, si nou kont la, dan 3 moi, hein, 2 moi é dmi, 3 moi, alé, hein. Voilà. Esplik anou in ti kou, hein. Alor, sé in eksklizivité shé Kanal Austral, sé Reggae Performance. Reggae Performance, hein. Oui. Que du reggae. Une soirée reggae. Voilà. Essentiellement reggae, hein. Avec combien d'artistes à peu près qui seront là ? On a huit artistes. Huit artistes. Huit. Oui. Hein ? Accompagné par un groupe, on aura huit artistes. Le groupe s'appelle comment ? Vibration Lion. Vibration Lion, hein, voilà, ouais, hein. Et toutes ces personnes-là qui vont venir ce jour-là, ça va être en février. En février, oui. En février, hein, en février 2025, hein, d'ailleurs. Voilà. Nou sera pa solman isi La Rénion, nou sera osi, anfin, nou lé déza in pé dan tout la zone de l'océan Indien. Nou lé osi an Frans, nou lé osi an Martinik, nou osi an Guadeloupe, nou osi an Guyane. Tout banna nora l'occasion de voir un petit peu ce que nous peut faire, nous, en performance reggae. Ouais. Hein, en performance reggae. Huit personnes qui seront là, six qui feront du reggae pur, pur, et dur, oui, et deux qui feront du seggae. Du seggae, voilà. Du seggae, hein. Différence entre le reggae et le seggae pour les gens qui nous écoutent là. Ben, comment dire ça, le seggae, c'est un mélange de reggae et séga, ouais, créé par Kaya. Kaya, ouais. Et reggae, c'est un mélange de rock avec ska, quoi. Ah ouais. Créé. Ouais, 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 ouais. Par, qui vient plutôt de la Jamaïque. Voilà, hein, voilà. Hein, qui crée son origine, qui tire ses origines en Jamaïque et qui a fait connaître le reggae dans le monde entier. Voilà, c'est quand même le pape Bob Marley. Bob Marley, ouais, exactement, exactement, hein. Et si nou parl de reggae, èske i fo absoliman ke nou parl de ces trois couleurs, du vert, du jaune et du rouge ? Pas forcément, non. Beaucoup de gens font du reggae, ils sont pas forcément, ben, ils ont pas forcément les locks, hein. Voilà. Ils fument pas forcément un petit joint, non. Voilà. Non. Moin, mi èm bien reggae. Ouais. Franchement, le reggae, c'est, moin, c'est mon dada. Mais voilà, comme on dit, ben, c'est pas pour ça mi néna le dreadlocks, mais en tout cas, on a un respect à cette musique-là. Ouais, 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 ouais. Voilà. Pourquoi cette musique-là a traversé tous les océans, a traversé tous ces peuples, là ? Parce que même les Chinois, même les Japonais aiment le reggae. Comment ça se fait, ça, d'après vous ? Oui. Ben, comme il dit, c'est la musique des, allez, on va dire la musique des pauvres, en fait. La musique qui, franchement, il rassemble pas mal de personnes, en fait. Ouais. Et puis, néna in son aussi, lé kan mèm prop ali, lé pa konpliké, son son, hein. Oui. Et c'est un son qui se laisse entendre, qui se laisse écouter, et presque à la limite qui se laisse bercer, hein, un petit peu le reggae, hein. Quand on écoute du reggae, on a l'impression qu'on a envie de dormir, qu'on a envie de, pas à la limite qu'on a envie de danser, parce qu'il y a d'autres musiques qui font danser. Oui, voilà. Le reggae n'est pas forcément une musique de danse, même si on sait danser le reggae. Mais c'est une musique qui apaise quand même, hein, qui apaise des peuples. Ah oui. D'ailleurs, elle a été écrite au début en Jamaïque pour apaiser un certain nombre de peuples qui voulaient se révolter quand même. Voilà, parce qu'il a une fréquence, voilà, il a une fréquence, comme on a dit, 432. Franchement, kan ou ékout ali, ou lé apaizé. Ouais, ouais. Franchement. Et même si ou fume un petit joint aussi, fume pas, lé pa grav, ou lé apaizé. Ah oui. Moin la demandé pourquoi le petit joint lé toujours affecté au reggae, mais c'est parce que, ben, c'est la musique qui veut ça aussi, hein. C'est ça, c'est ça, c'est ça. C'est la musique qui veut ça. Et puis, c'est une tradition, hein. C'est presque entré dans les mœurs, hein. Voilà, exactement. Hein, voilà. Et puis, il faut dire aussi que, bon, fumer n'est pas bon pour la santé, mais même en Inde, les chamans, les grands prêtres, les gens fument aussi, hein, mais c'est pour être apaisé et pour mieux réfléchir. Voilà. Paraît-il, hein, bien sûr. Alors, donc, en février, ici, sur ce plateau qui se trouve de l'autre côté là, on aura huit artistes qui vont défiler ici avec un concert qui va durer presque 2 heures de temps, à mon avis. Hein, un beau grand concert que on aura l'occasion chez Kanal Austral d'apprécier. Hein, avec plusieurs, on a quelques noms comme ça de ces artistes-là. Oui, alor, mi néna Toutou Ganja, mi néna Black Nation, Tony Jaa, Herman, mi néna osi Empress, Nata, Aïdja, é apré, néna ankor d'ot. Ah ouais, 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 ouais. Tout sé jan-la lé dakor de fèr sèt soiré la, isi. Fransman, oui. Hein, pèrformans, reggae, hein. Ouais, sé pa in konkour, on va dir. Non, non, non. Parske kan i parl de pèrformans, nou na linprésion de kroir ke sé in konkour. Non, sé pa in konkour. Non, sé in konsèr live. Sé zis pasé in bon moman. Voilà. In bon moman ant nou isi sur Kanal Austral é zot laba dèrièr vot ti ékran, vot gran ékran, parske koméla, néna in pé na gran ékran, hein. Oui, oui. Ah non, moin la vi, néna in pé la fé foto kan zot i rogard Kanal Austral, fé foto, i anvoy pou moin la. Lékran lé gran, hein. Ah ouais, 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 ouais. Le group, bien sir, sou direksion aou, bien sir, la direksion, hein, mizikal. Voilà. Vibration Lion. Ah ouais, hein. Ouais. Konbien d'antrènman avan se konsèr-la, hein, zis pou dir anou in ti kou, la ? Ah oui, la, mi pans ke nou sa fé dé répèt par semèn. Ah ouais ? Oui. Ouais, ouais. Mèt bien o poin, konmsa, kan nou ariv, Ouais, ouais. Voilà. Top. Avèk à la régie musicale Richard. Richard, oui. Richard, hein, avèk in son ke zot nora lokazion d'ékouté, hein. Alor, si zot na pa lokazion d'ékout se son-la a la télé, parske la télé n'est pas un instrument pour écouter du son, hein. Oui. Donk, ou pourra ékout sa via Internet, par égzanp, sur YouTube, la chaîne YouTube de Kanal Austral, an métan soi in bon kask, ou sinon avèk dé bèl ansint shé zot, avèk in son ke Richard va mixé, mastérizé é tousa. Isi, vréman an dirèk, la, dirèkteman sur Kanal Austral, isi, sur Bassin Labou, isi, se soir-la. Exact. La dat égzak n'est pas arrêtée, an février, mé nou pans ke avan la fin de lané, nou nora donk désidé de sèt dat-la. Oui, voilà. Hein ? Voilà. Lé bon ? Hein, ok, alor. Pa de sousi. Bon, nou donn banna randévou. Bon, ben, randévou an févrié pou le gran Reggae Performance sur Kanal Austral. Dakor. Mèrsi, Yanis. Ah, mèrsi aou. DJ Doro. Oui, DJ Doro. Dakor. Mèrsi bien. Poukoué DJ Doro ? Ben, an fèt, la, Doro, sé le non de famiy de koté mon pépé, koté momon. Ah, dakor. Voilà. Donk, sé DJ Doro. Voilà. Voilà, voilà, hein, voilà. Ok, mèrsi bokou. Mèrsi Jean-Claude. Mèrsi. É mèrsi a tout lékip. Mèrsi Richard, a la teknik. Fransman, lé super. Dakor, mèrsi. Nou donn randévou avèk se spéktak k'i fo pa raté an févrié 2025 sur Kanal Austral, Performance Reggae. Voilà, mèrsi bien.